ଏବେ ଇଟା ଆଉଥରେ ଇଟା ନୂଆ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁଁ। ରାତିକେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ, ବୋଲେ ଲାଇଟିଂ ଫାଇଟିଂ। ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପରେ ଟିକେ ପେଟ୍ରୋଲ ଟିକେ ପକେଇଦେମୁ, ତାପରେ କେନ୍ ଆଡ଼େ ଗୁଟେ ବୁଲି ଯିମା ଆମେ। ଇଟା ରାସ୍ତା ନାଇଁ ପାଇବା। ବାଇକ୍ ଟେ ମିଲିଛେ ବୋଲେ କେନ୍ଦ୍ରେ ମାନେ ଅଛୁ। तो आओ यार, शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। Hey guys, Jay Jagannath, welcome back to my new vlog. ତ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ମୁଇଁ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଥିବେ ଆଉ ମୁଇଁ ବି ଭଲରେ ଅଛେଁ। ତ ଆମର୍ ଥାର୍ଡ ସେମ୍ ଜଲ୍ଦି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବାନ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ, କାଏଁ ଯେ କି ବୋଲେ କାଲି କଲେଜରୁ ଇନଫର୍ମ କରିଥିଲେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ହଷ୍ଟେଲ୍ କେ ଜଲ୍ଦି ଯିବାକେ ପଡ଼ବା। ଆଉ ହେନ୍ତେ ବି ଘରେ ବି ବୋର୍ ଲାଗ୍ଲାନ, 10-15 ଦିନ ରହିଗଲି ନ, ସେକେଣ୍ଡ ସେମ୍ ସରିଲା ଆଉ ଆସିଥିନି। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ଯିମି ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ, ଇଟା ଗାଧେଇ ଗୁଧା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲିନ। ତ ଜାମୁଡ୍ ବୋଲି ଗାଁ ଗୁଟେ ଯିବାକେ ପଡ଼ବା ବାଇକ୍ରେ, ସେନୁ ବସ୍ରେ ଯିମି। ବୋଲେ ଆମର୍ ଇନକେ ବସ୍ ନାଇଁ ଆସେ କିନି, ସେଥିର୍ଲାଗି ଜାମୁଡ୍ କେ ବାଇକ୍ରେ ଯିବାକେ ପଡ଼ସି, ଆଉ ଜାମୁଡ୍ ରୁ ବୋଲେ ଇନକେ ବସ୍ରେ ଯିମି। ତ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା। ଫାଇନାଲି ମୁଇଁ ଇଟା ଜାମୁଡ୍ କେ ଆସିଗନି। ତ କେତେବେଲେ ବସ୍ ଆଏବା, ସେତେବେଲେ ୱେଟ୍ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ତ ଦେଖମା କେତେବେଲେ ବସ୍ ଆସ୍ବା। ଏଟା ଜାମୁଡ୍ ଆଜି ବଜାରଟେ ବସିଛେ, ଗୁରୁବାର କେଁ, ହେଥିର୍ଲାଗି ସବୁ ଗୁରୁବାର ଏନ୍ତା ବଜାର ବସିଛେ। ତ ଆଜି ବଜାର ମାନେ ବସିଛେ, ସବୁ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ମାନେ ବିକି ଆନିଛନ୍। ତ କିଏ ମିକ୍ସଚର, କିଏ ଯେ ଜାନା ପାରଲା, ତାର ଯେନ୍ ବ୍ୟବସାୟ ଚାଲିଛେ ସେଟା ବିକି ଆନିଛେ। ଆଉ ଜାମୁଡ୍ ଅଟକି ଅଟକି ବୋର୍ ଲାଗିଲାନ, ଆଏବାର ଅଧା ଘଣ୍ଟା ହେଲାନ, ବସ୍ ନାଇଁ ଆଏବାର, ତାହେଲେ କେତେବେଲେ ଆଏବା ଯେ? ଇଆଡ଼େ ବର୍ଷା ବି ହେଇଗଲାନ। ପ୍ରାୟ 40-50 ମିନିଟ୍ ୱେଟ୍ କଲା ପରେ ବସ୍ ଆସିଗଲା। ତ ଚାଲ ଯିମା। ବସ୍ରେ ପୁରା ସବୁ ଜାଗା ଖାଲି ଅଛେ, ଆଜି ବହୁତ କମ୍ ଲୋକ୍ ଯାଇଛନ୍ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ ସିଟ୍ ବି ପୁରା ଫିଲ୍ ଅପ୍ ନାଇନ, ଖାଲି ଆଗରେ ଦୁଇ ତିନି ଲୋକ ନ ବସି। ଫାଇନାଲି ଏବେ ମୁଇଁ ଏଟା ବଲାଙ୍ଗୀର ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛେଁ। ଏବେ ଏଟା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ ଅଛେଁ। ତ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଅଛେ, ଟିକେ ଦେଖିଦେମା ଚାଲ। ଏଟା ହଉଛେ ସେ ନ୍ୟୁ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ କେନ୍ତା ଅଛେ, ଏନେ ବସବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ଅଛେ, ଫ୍ୟାନ୍ ମାନେ ଲାଗିଛେ। ଆଉ ବସ୍ ମାନେ ସବୁ ଏନ୍ତା ଲାଗିଛେ, ଆଉ ଭିତରେ କାଁ କାଁ ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍। ତ ଏଇଟା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଭିତରେ ଏନ୍ତା କିଛି ଅଛେ, କିଛି ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଦୁକାନ ମାନେ ଅଛେ, ବସବାର୍ ଲାଗି ବି ସୁବିଧା ଅଛେ। ତ କିରାନା ଦୁକାନ ମାନେ ଅଛେ, ଏ ଯେ ସବୁ ବିସ୍କୁଟ, ମିକ୍ସଚର, କୋଲ୍ଡ ଡ୍ରିଙ୍କସ୍ ମାନେ ସବୁ ମିଲୁଛେ। ଜାନା ଦରକାର ହେଲେ ଘିନି କରି ଖାଇ ପାରବେ। ଇଆଡ଼େ ସିଢ଼ି ବି ତ ଅଛେ, ଉପରେ କାଁ କାଁ ଅଛେ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା ଯୋନ୍ କେନ୍ତା ଅଛେ। ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇନ, ଖାଲି କ୍ୱାର୍ଟର କେତେଟା ନ ଅଛେ ଏନେ। ଆଉ କିଛି ଶକ୍ତି କାଫେ ବୋଲି ଗୁଟେ ଅଛେ, ଏନେ କାଁ କାଁ ମିଲୁଥିବା, ମୁଇଁ ବି ଭଲସେ ତ ନାଇଁ ଜାନବାର୍ ସେଟା। ଆଉ ଉପରୁ ତଲକେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କିଛି ଦିଶୁଛେ। ଆରୁ କିଛି ଏନ୍ତା ଦିଶେ ନୂଆ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ଅଛେ, ମସ୍ତ ଅଛେ ନ। ସବୁ ବସ୍ ମାନେ ଲାଗିଛେ, ଆଜି ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଆମର୍ ସେଞ୍ଚୁରିଆନ୍ ର ଲୋଗୋ ଗୁଟେ ଲାଗିଛେ, ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସ୍କୁଲ ଅଫ୍ ଫାର୍ମାସି ଲେଖା ହେଇଛେ। ସେଟା ଆଗକେ ବି ଆମର୍ କଲେଜ ଅଛି ଯେ ସେଟା ତ ଏନୁ ନାଇଁ ଦିଶବା, ନାହେଲେ ଦେଖେ। ସେ ନାଇଁ ଦିଶି ପାରବା, ଟିକେ ଡାଉନ୍ ରେ ଅଛେ ତ ହେଥିର୍ଲାଗି। ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଭଲ୍ ଅଛେ। ଫାଇନାଲି ଏବେ ଆମର୍ ଇଟା ହଷ୍ଟେଲ କେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛେଁ, ତ ହଷ୍ଟେଲ କେନ୍ତା ଅଛେ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା। ଏଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ହଷ୍ଟେଲ, ତ ଗୁଟେ ଫ୍ଲୋର୍ ରେ 10ଟା କ୍ୱାର୍ଟର ଥିସି, ତ ଟୋଟାଲ 30ଟା କ୍ୱାର୍ଟର ଅଛେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଇଟା କିଛି ଶୋ ଗଛ୍ ମାନେ ଜଗା ହେଇଛେ। ତ କାଟି ଦେଇଛନ୍ ଯେହେତୁ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିଶବା, ଆଉ ଟିକେ ବଡ଼ ହେଲେ ଭଲ୍ ଦିଶସି। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ କ୍ୟାଣ୍ଟିନ୍, ତ ଏନ୍କେ ଗାଡ଼ିରେ ଖାନା ଆଏସି, ଆଉ ଏନୁ ଆମେ ନେଇକରି ଆମର୍ କ୍ୱାର୍ଟରରେ ଖାଏସୁଁ। ଏନେ ଟିକେ ବସିକରି ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ନାଇନ କିନି, ହେଥିର୍ଲାଗି ଏନେ ନି ଖାଉଁ ଟିକେ। ଆଉ ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଖାନା ମାନେ ରଖା ହେଇଛେ। ଟେପ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ ଯେନୁ କି ଆମେ ପିଇବାର୍ ଲାଗି ପାନି ନେସୁଁ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଖାଲି ଟ୍ରେ ଟୁରା ଧୋଇବାର୍ ଲାଗି, ହାତ୍ ଧୋଇବାର୍ ଲାଗି ଅଛେ, ଖାଲି ଗୁଟେ ନ ପାନି ପିଇବାର୍ ଲାଗି ଅଛେ। ତ ସବୁ ପିଲାମାନେ ଆମର୍ ହଷ୍ଟେଲର୍ ଇ ଗୁଟେ ଟେପ୍ କେ ନ ଆନି ଆସନ୍, ଉପରୁ ବି ନେଇ ଆସନ୍। ଆଉ ଏନେ ଏନ୍ତା ଗାଡ଼ି ପାର୍କିଂ କଲେ ଜାଗା ବି ଅଛେ, ଆଉ ଏନେ କ୍ରିକେଟ୍ ବି ଖେଲସୁଁ। ଏବେ କେନ୍ତା ସବୁ ପିଲାମାନେ ମିଶିକରି ତ ଖେଲସୁଁ, ସାର୍କେଲ୍ ଖେଲସୁଁ, ଆଉ ବଡ଼ଟା ତ ଖେଲି ନାଇଁ ହୁଏ ନ ଏନେ। ତ ଏବେ ହଷ୍ଟେଲ ଭିତର କେନ୍ତା ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଆଉ ଏନେ ଗୁଟେ ଡିଜି ଟେ ଅଛେ, ତ ଲାଇନ୍ ଲୁନା ପଲାଲେ ଟିକେ ଚଲାସନ୍ ଆଉ ସେଟା। ତ ଏନ୍ତା 10ଟା କ୍ୱାର୍ଟର ଅଛେ ଗୁଟେ ଫ୍ଲୋର୍ ରେ, ଟୋଟାଲ 30ଟା କ୍ୱାର୍ଟର ଅଛେ, ସବୁ କ୍ୱାର୍ଟର ସମାନ ହେ। ତ ଏଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ କ୍ୱାର୍ଟର, 27 ନମ୍ବର, ଆମର୍ କ୍ୱାର୍ଟର ନମ୍ବର ହଉଛେ 27। ତ ଲକ୍ ଲଗା କରାହେଇଛେ, ଏବେ ଲକ୍ ଖୋଲିକରି ଭିତରେ ଯିମା, କେନ୍ତା ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ତ କ୍ୱାର୍ଟର ଭିତରେ ଏନ୍ତା କିଛି ଅଛେ, ଏଟା ଲାଇନ୍ ନାଇନ, ସେଇ ଦେଇଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା କେତେ ଦିନ ନାଇଁ ଥାଇ ଯେ ପୁରା କେନ୍ତା ମଇଲା ମଇଲି ହେଇଯାଇଛେ ଏଟା। ଏବେ କବାଟ ଟିକେ ଖୋଲିଦେମା। ଆମର୍ କ୍ୱାର୍ଟର କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏନେ ଜଣେ ଶୁଇସନ୍, ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ବେଡ୍, ଆଉ ଇଟା ଆଉ ଜଣେ ନେସି, ବୋଲେ ଚାରଟା ବେଡ୍ ଅଛେ, ବାକି ଆମେ ତିନ୍ ଲୋକ୍ ନ ରହେସୁଁ। ତ ଏଟା ଗୁଟେ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ ରହିଛେ, ଆମର୍ ବିଫାର୍ମର ସବୁ ପିଲା ମିଶିକରି ଘିନିଥିଲୁ ଯେନ୍ଟା। ତ ଇନେ କିଛି ରଖା ରଖି କରବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଇଛନ୍, ଆଉ ଇନେ ବି କିଛି କିଛି ରଖି ହେବା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ହ୍ୟାଙ୍ଗର ମାନେ ଲାଗିଛେ ସାର୍ଟ ଫାର୍ଟ ଉଲାବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ବାଥରୁମ୍ ଲାଟ୍ରିନ୍ ଅଛେ ଇଟା ଇ ସାଇଡ୍ କେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଝରକା ଅଛେ, ଝରକା ଅଛେ ଯେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ପବନ ଫବନ ମାରସି ଇଆଡ଼ୁ ବୋଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଏବେ ଫିର୍ ସବୁ ଇଟା ଠିକ୍ ସେ ରଖା ରଖି କରା ପଡ଼ବା, ବେଡ୍ ରେ ଫେନ୍ ଉଛାବାକେ ପଡ଼ବା କନ୍ଥି କନ୍ଥା। ମୁଇଁ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଧରି ଆନିନ। ତ ଆଜି ଦେଇଛନ୍ ଭାତ୍ ସାଙ୍ଗେ ଦାଏଲ୍ ଆଉ କାଣା ଇଟା ମିଲ୍ ମେକର୍ ଭଜା। ଆଉ ଗୁଟେ କାଁ ଖଟାଟେ ଦେଇଥିଲେ ଯେ ସେଟା ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ବୋଲେ ମୁଇଁ ନି ଆନିନ। ତ ଏତେଟା କାମ୍ ଚଲେଇଦେମା। ତ ଏବେ ଇଟା 7 ବାଜିଗଲାନ ଆଉ ଆମର୍ ହଷ୍ଟେଲର୍ କେହି ବି ନାଇଁ ଆଏବାର୍, ଆମର୍ ବିଫାର୍ମର ପିଲାମାନେ, ବୋଲେ ଟିକେ ବୋର୍ ଲାଗିଯାଉଛେ, ଆଉ ମୋର୍ ରୁମମେଟ୍ ମାନେ ବି ନାଇଁ ଆଏବାର୍। ଚାଲ୍ ବୋଲେ ମୋର୍ ଅଲଗା ରାଜେନ୍ଦ୍ର କଲେଜର ସାଙ୍ଗ ଗୁଟେ କହିଛେଁ କି ସେ ବାଇକ୍ ଟେ ଧରିକରି ଆସ୍ବା, କେନ୍ ଆଡ଼େ ବୁଲି ଯିମୁ ବୋଲି। ତ ବାଇକ୍ ଆନୁ ତ କେନ୍ ଆଡ଼େ ବୁଲି ଯିମା ଯେ ଦେଖ୍ମା। ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପରେ ଟିକେ ପେଟ୍ରୋଲ ଟିକେ ପକେଇଦେମା, ତାପରେ କେନ୍ ଆଡ଼େ ଗୁଟେ ବୁଲି ଯିମା, ଆମେ ସେଟା ଶୁନି ପାଇବା। ବାଇକ୍ ଟେ ମିଲିଛେ ବୋଲେ କେନ୍ଦ୍ରେ ମାନେ ଅଛୁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଦେବାଶିଷ ଦା, ଦେବାଶିଷ। ଆଉ ଏଇଟା ସମୁ ଦା। କେନ୍ କେନ୍ ଆଡ଼େ ବୁଲି ଯିମା ବୋଲୁଛନ୍, ସେମାନେ ସରି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ତ ବାଇକ୍ ଟେ ମିଲିଛେ, କେନ୍ ଆଡ଼େ ପଲାମା ଆଉ। ଦେବାଶିଷ ତ ବାଇକ୍ ନାଇଁ ଦେଖା ବୋଲୁଛନ୍, କାଁ କହି କିଏ ନା। ଏବେ ଏଇଟା ଆର୍ ଥରେ ଏଇଟା ନୂଆ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ। ରାତି ଟିକେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ, ବୋଲେ ଲାଇଟିଂ ଫାଇଟିଂ ଟିକେ ଭଲ୍ ଅଛେ କି ନାଇଁ, ହେଥିର୍ଲାଗି ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ। ତ ଫାଇନାଲି ଏବେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ବିଶାଲ ମେଗା ମାର୍ଟ ଆଇଯାଇଛେଁ, ଇଆଡ଼େ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତ ଏବେ ମୁଇଁ ଡ୍ରେସ୍ ଟେ ବି ଚେଞ୍ଜ କରିଦେଇଛେଁ, କାଏଁ ଯେ ବୋଲେ ବର୍ଷାରେ ଟିକେ ଭିଜିଗଲି ମୁଇଁ, ହେଥିର୍ଲାଗି ଚେଞ୍ଜ କରିଦେଇଛେଁ। ତ ବିଶାଲ ମେଗା ମାର୍ଟ ଭିତରେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା। ତ ଏଇଟା ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଲଗେଜ୍ ମାନେ ଅଛେ, ଆଉ ସେ ସାଇଡ୍ ଏଇଟା ଟି-ସାର୍ଟ ମାନେ ଅଛେ, ବହୁତ ଭେରାଇଟିର ଅଛେ, ଆପଣ ଯେନ୍ଟା ଚାହିଁବେ ସେଟା ନେଇପାରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଟି-ସାର୍ଟ ମାନେ ଏଇଟା ଅଛେ ସବୁଆଡ଼େ। ତ ଏଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏନେ ଚିନା ମାଟି ବାସନ କୁସନ ମାନେ ଅଛେ, ଚିନା ମାଟିର ଖୁରି ଗିନା, ଆର୍ ଚିନା ମାଟି କପ୍ ମାନେ ବି ଅଛେ। ତ ଏନେ ଭଲସେ ଦେଖା ନାଇଁ ଦେବା। ତ ଏନେ ଅଛେ ସବୁ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ ମାନେ ଆଉ। ଏଇଟା ଗୁଟେ ଫାଷ୍ଟଫୁଡ୍ ସେଣ୍ଟର କେ ପଲେଇ ଆଇଛେଁ। ଏନେ ଅଣ୍ଡା କି ମଞ୍ଚୁରିଆନ କାଁ ଗୁଟେ ଖାଇକରି ଯିମୁ। ହଷ୍ଟେଲ ରେ ଫେନ୍ ବି ତ ଭାତ ଖାଇବାର ଅଛେ, ତ ଟିକେ ଟିକେ ଖାଇକରି ପଲାଲେ ହେବା। ଆଉ ଟାଇମ୍ ବି ହେନ୍ତେ ବି 9 ବାଜିଗଲାନ ବୋଲେ ଜଲ୍ଦି ଗଲା ଇ ହଷ୍ଟେଲ। ତ ଏଇଟା ହଉଛେ ରାଜେନ୍ଦ୍ର କଲେଜ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ରାଜେନ୍ଦ୍ର କଲେଜ ମ୍ୟାପ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ। ତ ମ୍ୟାପ୍ ବୋଲେ କଲେଜ ଭିତରେ କେନ୍ଟା କେନ୍ ଆଡ଼େ ଅଛେ ସେଟା ଦେଖିଥିବେ ଏନେ ଆଉ। ଆଉ ଏ ରାଜେନ୍ଦ୍ର କଲେଜ ନୁ 100 କି 200 ମିଟର ହେବା ଆମର ହଷ୍ଟେଲ। ତ ହଷ୍ଟେଲ କେ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା ଆଉ। ଏବେ ଏଇଟା ଆମେ ହଷ୍ଟେଲ କେ ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ ବୁଲି ବୁଲା କରି। ତ ସେମାନେ ମତେ ଛାଡ଼ି କରି ପଲାଲେ। ତ କେତେ ଲୋକ୍ କହୁଛନ୍ କି ତୋର୍ ଭଏସ୍ କ୍ଲିୟର୍ ନାଇଁ ଆସ୍ବାର୍ ବୋଲି। ମୁଇଁ ଯେତେ ଟ୍ରାଏ କଲି ବି ଦେଖିଲି, ମୋର୍ ଭଏସ୍ ଟିକେ କ୍ଲିୟର୍ ନାଇଁ କରି ପାରନି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଆମେ ମାଇକ୍ ଫାଇକ୍ କିନବାକେ ପଡ଼ବା, ସେତେ ତ ମୋର୍ ଔକାତ୍ ନାଇଁନ। ତ ଆଜି ଭିଡ଼ିଓଟା ଏତେ ଥିଲା, ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କେ ନୂଆ ଆଇଛନ୍ ବୋଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଫିର୍ ନେକ୍ସଟ ଭ୍ଲଗ୍ ରେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ମା, ସେତେବେଲେ ଲାଗି ବାଏ।